وشدل، وشدل ہمدانی۔ او، منی دلوش، بیا کہ بیایات۔ ہاں وشدل، مروچی بنگپ چی انت؟ دلوش، ما شما پیسر باز ہمے گپا جتگ کہ یک موضوعی گیشتر گپ مہ بی، بلے چکی کہ نامی نبو کہ نبی، ما عادت کرتگ ہمے گپ کنگ، اے شہر با شہر، اگر چون مہ بی ما نباش بی، ما بلوچ۔ دلوش، پیش بنگپ ءَ من ہمے گیش کناں کہ زی نہ بلے پیری کہ ہمے پاپی گپ ات انت کہ شتگ ات عراق ءَ۔ من وشدل وہدے کہ اے گپ ءَ کرت، پیش چشی کہ روانی بدیان، من یک بری گوش کرت، پچک منی ٹیلیفون، من زاناں خراب انت، برے برے گڑبڑ کنت تواری۔ نو من چارت، من آ پاپ ءَ پروتستانی سروک گوشتگ ات، بلے برے برے چشیں گلتی بیت کہ حقیقت کاتولیک انت۔ ایشرا من ہم زانت، بلکن در دنیا ہم زانت، بلے برے برے چو بیت، یکے گوشی کہ تو چپا، چپا برو، بلے تو زانے کہ آئی مطلب راستا انت، تو روے راستا۔ پچی تئی مجگ یک جاگاہی نہ انت، دو نہ انت، بلکہ سئے چار بنت، گڑا تو چو گڑبڑ بی مردم۔ چشی بگوزین، ہو، پاپ کاتولیکانی سروک انت و ہنچوش نہ تنہا پاپ، بلکہ بہ حیثیت یک رئیس سرکار حکومت کہ آ واتیکان انت، آ یونائیٹڈ نیشنز و دنیا ہم آئی ءَ مننت۔ بلے یک ایوکیں پاپ انت کہ آ قدیمی رہبندان ءَ سخریں کوٹ و سوٹ و اے و آ انچو باریں 360، 370 سال اے بوتہ، ایشان درست شموشتگ و ہما کنگ دلیل لوٹیت، مطلب انسانی رہبندان ءَ۔ جوانیں مسئلہ ات کہ ہمے گیشتر جوانیں انسانی رہبند او گوں اے دگہ دین و سروکان گند و نند کنگ جوانیں کارے کہ کنگ انت۔ امیت انت کہ ہنچوش ببیت و سوبی ہم بدنت۔ وشدل گوادر و دیر انت کہ گوادر بوتگ و چہ سید ءَ بگر تا ہنوں گوادر شت، گوادر شت، گوادر اے بیت، گوادر چوش بیت، گوادر دبئی بیت، گوادر سنگاپور بیت، گوادر نزاناں ہانگ کانگ بیت کہ سیاد انت۔ بلے بلوچستان و ہر جاگہ کم کلاماں گپتہ مارا، ما تنیگ ایں۔ بلے یک جاگاہے کہ تئی سئے بہر آپ ببیت، زر ببیت، و پدا مردم تنیگ ببن، مردم سک توریت۔ ہو۔ ہو دلوش۔ ہنچین۔ 25، 30 روچ انت کہ اے سرکاری آپ بند انت، مردم سک عذاب انت۔ و ہمے آپ و اے گندگیں آپاں گوں ہورت ہور انت، لرد انت۔ ما ہر کجا بزگ ایں۔ جیونی بگر گوادر انت، برو تو چہبارا، کنرکا، اے زر، اے دریا، تو بچار چہ کراچی تو برو بندر عباسا۔ اے مکرانی زر، ما ہمے زرے کرا تنیگ ایں، بلے یک آکاشتر انت و دگہ گپے۔ وشدل، تو ہمے بیرک ءِ باروا تو گوش کہ تو گپ کنے، تو چی گوشے؟ دلوش، بچار یک قومے ہر کجا دنیای رسم انت، یک بیرکی ہست۔ چو نبیت کہ یک قومے و دو بیرک، ہو چو بیت پرنگ امریکا انت، سویڈن انت یا جرمنی انت، بازیں دگہ ہمے فدرالیسم و فدراتیو ملکانے کہ ہر ملکے، ہر ایالتے یا ہر چنڈے یا وتی بیرک است۔ امریکا 50 ایالت انت، ہر ایالتے وتی بیرک۔ بلے آ، یعنی، USA 50 استارین بیرک گوں آئی ہور انت سرکاری جاگہاں و باید انچو ببیت۔ تو بچار مئے شمئے دلوش ہم بلوچستان ءَ پیش چہ اے پوکستان ءِ چستی ایر ءَ مئے مکران ءَ وتی بیرک بوتہ، خاران ءَ وتی بیرک بوتہ، کلات ءَ وتی بوتہ، درستیں ایالتاں ہر کس وتی بیرک بوت۔ او اصل ہما کلاتے بیتہ۔ تو بچار دیرگیں گپے۔ آ نصیر خانی وہدا نصیر نوری مطلب تاں مروچی مزنیں گپے۔ بلے ایشی بلک ما ہما بلوچی روایتاں رپتگاں پیسریگیں کہ چہ ایشی ءَ زبہر بوتگیں کہ پدا بہ حیثیت یک دولتے، ملکے، یو این ءِ و چستی ایرے بکنیں، اے نابودی یا اے چی بگوشن، ردی مئے بلوچ توکا بیتگ۔ بلے من وشدل سک توریت۔ تو بچار رودراتکی بلوچستان ءَ پیشیگین ہما بلوچستان بیرک کہ استاری ہست، مروچی درستان آئی سرا تپاک کرتہ کہ ما ایشی زوریں۔ چو بیرک و باز بیتگ نا، کلاتی ما مستر بیتگ، است بیتگ، بلے گو ایشی درو تپاک۔ مغربی بلوچستان ڈنی مردم، ڈنی پارٹی روچی استاری جاہ کتگ۔ و آ مردم، آ مردمی کہ سوگہ داتگ، آ مردمی کہ اشیا اڈ کتگ، مروچی سک سک پشیمان انت کہ ای لوگو و ای بیرک ای پارٹی نشان انت، نہ بلوچستانی۔ بلے مئے نازانتیں براسان شرا آتکگ و بلوچستانی بیرک دیما آورتگ۔ کہ مروچی جرمنی ءَ اداں و گداں ہر کجا کرد انت، نزانت، آ ہمے بیرکی برزا کرد انت۔ ہر کجا دنیا چو بوت کنت، تو وتا بلوچ کنئے، بلوچ زانئے و دگہ بیرکے اڈ کنئے۔ بلے وشدل چو بوت کنت کہ اے بلکن وتا بلوچ زاناں، بلے بلکن دگہ پیمیں بلوچ۔ دلوش شانی دست ہر چیز بیت۔ بچار آ استار بیرک کوہنیگین قدیمی درستان آئی سرا تپاک کرتگ۔ شونز سوب انت، یعنی سوب، تو سوب انت، تئی آبادی انت۔ سبز تئی گنجین و نیلین زر انت۔ سور تئی رتکگین ہون انت۔ و استار تئی بحت انت۔ دلوش نزاناں، واللہ من وت حیراناں کہ چی بکن مردم۔ زندگ بات، بے ہیال مکن، باندا۔